بلوچستان نا ہرا علاقہ غاک اریر، اوتون اوار ضلع سوراب ٹی ہم ہرا معذور آ بندغ آکو ہرا کہ ارے معذور او، اوتا گزر بسر، اوتا رہن سہن ہرا وڑ اٹ سوراب شار اٹ مریک اور حق حقوق آک اوتا ہرا وڑ اٹ اوتے ملرہ، دا بارو اٹ ببو ننتون سوراب نا گڑاس معذور اریر، معذور انجمن نا کہ ارے گڑاس سنگت آک، اوتون نن ہیت و گپ کینہ، اوتا حال حقیقت ءِ نما مون آ تینہ۔ داڑے نن دا ہرا ننا یونین ءِ معذور آتا، دا تقریباً 2012 غان، 11 غان ای داٹی لگوک اٹ۔ اینو اسکا داٹی ننے اسہ چارانہ اس کوئی سائیڈ اسے آن ملتنے، مالو نن قلات تو اسن۔ نن اللہ اللہ کرین کہ اللہ ننا جان ءِ قلات آن چڑائفے، داسہ نن جتا مسن۔ ہرا دے آن کہ نن جتا مسنن، نن تو ننا ضلعی لیول آ بھی داکان ہچو تعاون متنے۔ دادو معذور آک تولوکو کشر، کوئی کس اس ننا زی آ اسہ پائی سے نا ثابت کرے، نن مجرم اور جرمدار ان۔ درپدر نا ٹھوکر کننگ ءِ پین ہچ اف، ہچو سائیڈ اسے آن ہر معذور تینا اونا درا، اینا درا، لیکن ہچ اف، مونا ٹینا کل گڑا واضح ءِ، ہچ اس ملنگ ٹی اف۔ نئے معذور اسے نا اپنے مدد آپ اٹ دانگ ہرنگ، اینگ ہرنگ ہچ اف۔ نئے نوکری ملنگ ٹی، نئے ننے ننا فنڈ اس نئے ملنگ ٹی، نئے زکوٰۃ نا، نئے ایلو نا ہچ اس۔ نن، ننا چناک ارے دیخسو دیخسو برامی اٹ، اور دیخسو دیخسو نو خواننگ آن محروم ءُ۔ ہمو کتاب اس تا، ہمو کاپی قلم اس تا، دائے نن ہلنگ کننگ کپنہ۔ چنا تا زندگی برباد مننگ ٹی ءِ، ننا تو زندگی ءِ، او ننا برباد مس۔ داسہ چنا تا ننا زندگی برباد مننگ ٹی ءِ۔ ننے پین ہچو سہارا اف، نئے نوکری والو ارے ننے، نئے ننے دکانداری ارے ننے، نئے ہچ اس اف ننے۔ بس ہندن بدحال ان۔ ایلم آک نن معذور آک بھاز دقت ٹی پیش مننگ ان، مطلب مزدوری کس ننے اوار کپک، مطلب ہیت دادے ننا حق ننے ملپک۔ تعلیم نا مطابق ننا مزدور آتے تعلیم بھی ارے اور معذور کوٹہ نا ہراکہ بندغ آکو اوفتے بھی معذور تعلیم بھی ارے اور تعلیم نا مطابق ہچ اس ملنگ افک۔ ننا حق ننے انتئے ملپک؟ مزدوری کینہ، مزدوری بھی صحیح ملپک۔ صحیح، ننا مزدوری کروکا سمجھہ 100 روپئی مرہ، 200 روپئی مرہ، انت وخت تیر کین۔ نم خنارے کہ ہرا سوراب نا کرے معذور انگا کرے بندغ آکو، تنیا تیبہ دافس سوراب ٹی کرے، مختلف وڑ ئنا کرے بیماری تا شکار مروکا ہرا معذور آکو، اوتا بقول ہندادے کہ ننے ننا حق ملپک اور ننا ہرا سرکاری کوٹہ ءِ او ہم معذور آتا بجائے جواننگا بندغ آتے ملنگ ٹی۔ حکومت بلوچستان آن اوتا ہندا خواست اس پاننگ اس کہ حکومت بلوچستان خصوصی توجہ ایتے معذور افراد آتا ننا زی آ، تاکہ نن تینا زند ءِ جوان وڑ اٹ